Салам алейкум, аланла. Сизге бир хапар айтайым мен. Ма бу ташны аты камень Высоцкого дейдиле мынга. Къачан эсе да атагъандыла, талай бир джыл болады анга алай аталгъанлы. Камень Высоцкого. Алай белгилиди. Бу интернетде да бар, китаплада да бар. Ма бу талагъа, талай бир джер барды былайда. Мынга да Русская Поляна дейдиле. Анга да бир 10 джыл, 15 джыл болады алай аталгъанлы. Азы бла. Былай Доммай ёлген, тёгерегибизде аллай атла бар, энди къарачай атла, Чучхурла, Буу ёлген, аллай-аллай джерле. Алай бизни миллетде болмагъан бир атла да джюрюйле, бу камень Высоцкого бла бу Русская Полянаны юсюнден эки сёз бир айтайым. Къачан эсе да былайда, Доммайда джашагъан бир адам болгъанд. Сылпагъарладан, аты Джанукку, экинчи аты да Доммайчы болгъанд. Доммайчы. Ол былайда къой сюрюую болгъанд. Къой сюрюуюн бир талада кюте, башха талада кюте, былайда узакъгъа кетип къалмазча къой да, башха мал да. Алай тап джерди былайы. Былайлада къой сюрюуюн кютген. Алай болса да, уу бла да джашагъан, уу бла да кюрешгенди. Сора миллетни да, къарачай миллетни да джумушуна джараргъа кюрешгенди. Ол сагъатда къарачай миллет бек уллу да болмайын, энди кесине кёре миллетчик, талай бир адам болгъан да, алай болса да, къалгъан миллетледен уллу болмайын, къалгъан миллетле немерек болуп, тирирекми дейим, ачыракъмы дейим, маллары аз болуп. Къарачай миллетге ол сагъатда джортуулчукъла зат, немеле этерге, чабаргъа зат этерге кюрешгендиле. Мал сюрюрча. Сора саууту болгъан адам болгъан, джюреги ауругъан миллетге, джюрегинде къулагъы болгъан, сауут бла неме эте билген, тута билген уучуду да. Джюрюп былай, неме джерле, бу джаны, арлыракъ барсанг, ары ётсенг, Эбзеди, Сванетия. Былайдан ары ауп берлиракъ барсанг, Абхазияды, Хачыбсы. Башха тюрлю айталла къарачайлыла, билмейме алай атларын. Къайым, хар миллет тёгерегинде джашагъанла, ачыракъ миллетле, вино ичдиле, келигиз барайыкъ да, Къарачайдан малла сюрейик деп, келип бери сюрюп, сора аллайланы тыяргъа керек болгъан. Ол винодан ичип, къарынчыкълары кёбюп, эсирип айланнганла, аллына чыкъдынг шкок бла, къайры бараса, ызынга къайт дединг, ызына къайтады. Аны бла кюрешип айланнганды Доммайчы. Сора бир кере, уу бла да кюрешгенди да, былайгъа келгенди да, ма бу джерге. Сора Доммай тала дейдиле былайгъа, Доммай тала. Бир-бирде эл кеси тургъан джерге да айталла, Доммайгъа алай. Ну, былайгъа да алай айтадыла, Доммай тала деп. Тюзю къайсы болгъанын билмейме. Экиси да Доммай тала эсе, билмейме. Былайда бир уллу доммайны кёргенд. Уллу доммайны кёргенд да, аны урургъа излегенд, джаралымы этгенд, ачытханмы этгенд, билмейме къалай болгъанын, доммай чырт да не ёлгени, не джууугъу да джокъ, муну ызына айланып къалгъанд, муну юсюне. Сора келип, ташны къатына къысылгъанды да Доммайчы. Таш тёгерегине талай кере чапханды да. Сора доммай муну ызындан таш тёгерегине чабып айланнганды. Сора къалай эсе, мюйюшюню артына сюелгенд да. Доммай чабып кетгени бла, къамасын чыгъарып, арт джанындан арт аякъларына ургъан да къама бла. Арт аякъларын къыркъгъан. Сора арлыракъда доммай харип ал аякълары бла сюркелип баргъан, арлыракъда джыгъылгъан. Бу да баргъанд да, къамасы бла ол доммайны бойнун тартханд. Бир-бирле айталла, ол ахыр доммай эди мында деп. Алай а ол доммай уллулугъу бла эсде къалгъанды, миллетни эсинде, хапарлада. Аллах айтса, андан сора доммайла болгъандыла. Ол талай джюз джылдан алгъа болгъан хапар. А доммайла андан сора да, мен билип, джашагъандыла. Аллах да тюзюн билген. Аллах разы болсун. Аллах сеннге разы болсун. Бек аламат хапар. Мен, тюзюн айтыргъа, аны билмей эм эртдерек. Ансы келген къонакълагъа, туристлеге аны айтырыкъ эм. Высоцкий хапарланы айтырыкъ тюл эм да, тюзюн айтыргъа. Аллайланы айтыргъа керекди. Миллетибизни ариу джаны бла, джигит джаны бла кёргюзтюрча. Аллах айтса. Аллах айтса, Аллах айтса. Мен Доммайчыны юсюнден башха хапарын да билеме. Тешик таш къаяны къатында болгъан. Анда, Гум башында. Аллах айтса, айтырбыз. Аллах разы болсун. Биргелей. Салых къарнашыбызгъа. Сау бол, бек. Биргелей болсун.